Ya, leikashiya Tangkhulnaobing, ila Tangkhulnaona, i Shongran wui eina, khamang anao maningmana. Atam akhali Europe li, Netherlands li, imang pamsai. Kharli yaothui vai, yaothui khavai atam tharan, kokthui rākhonga, khani shida thum shida kokthui rākhonga. I chili shinhaowa. Ishi eina ningyunglāk haoda kokthui chili ngahāna. Na iram Shongran, Shongshanli kha rākakhonga kokthui chila? Na Tangkhul wungramli kakhonga kokthui chila? Mayong kachāng kharā atamna rākakhong chinala? Na ili phākharāla? Na mangla? Ili mang kho, da ina ngahāna. Chieina ana khani shida thum shida khonglaga thuihaowa. Chithang chi iwui ning chi chili maleiluimana. Thāda Tangkhulli ungpamthuihaowa. Ukhrulli la thei, Langtang Shirui area katonga chili shong shongla thei. Chithang chila tarākha chukmajui. Ramnaobing, kokthui zamphairok kharā atam tharan da, ila Tangkhulli phaningunga. Kazing kakum rāhaira jiakha Tangkhulli phaningunga. Iwuklungli Tangkhul leishon. Chieina kali kali kazat sālala, iwuklungli Tangkhul khuiphunglaga zatshonna. Khiwui vang khala kaja, ila Tangkhulna, ila Nagana. Nathumna aja ili hikathā atam khamiwui vang ringphālāka. I maphaningsāmana, kha chithālala, Kasā Akhava Varivarā china ithum vang phākhamei chi ngarānmichinga kaji i shitsang chaowa. Yes, ramnaobing, okathui hili ithumna phap tāngarumlungki kaji leiya. Chi ithumna phap matāngarumtheithura khava, ithum okthui phāphā kajina. Ithum haokaphokla matheimana, katangla matheimara. Kashimān kali lei, ngatangkhami kali lei kajila matheila, okthui phāphā kaji chili kathemla maleimana, thangkhameila maleimana, khakhalatla maleimana. Rimeikapta Kasā Akhava Varivarāna hithāda hānga: I Kasā Akhava Varivarā kho. I maningla khangatei maleilākma kho. Chi ana mikumobingli shengmi, kaja ana saklāk eina khui. A hi Kasā Akhava Varivarāna jihaokida, a hi kasā, sāshapa Proho china kaji chitheikhavai vang eina okathui kazingram sāhaira. Chi ana kasāna. Sākahaiya kazingram okathui chi mikumowui pāngli sangmi, mikumoli nathumna yanglu da sangmi. Kasā Akhava Varivarāna kasemna chithālala, manage sāki kaji chiya mikumoli chihāna. Kasā Akhava Varivarā china miyur kachivawui sharuk mihai. Ana sāda kahaiya kazingram chilila, okathui hilila sharuk misāhaida leili. Chiwui vang eina Kasā Akhava Varivarāli masot chikat ngailāka. I ali khorumchingra, ali masot chikatchingra. Tangkhulnaobingwui vang, Naganaobingwui vang, ana semtāmi kahai okathui creation hili sharuk mazangthula. That must be clear. Chi shengphalungra. Ana sāda, sāmi kahaiya okathui kazingram hili Tangkhulnaobingwui, Naga ithumbingwui sharuk mazangmana jiakha, ithumwui sharuk makazanga okathui semkahaina. Chili questionable sālāka. Kha thei, ana sāda kahai katonga hili miyur kachivawui sharuk mikahaina, sharuk zangkahaina. Chiwui vang eina Kasā Akhava Varivarāna ithum Nagabingwui sharukla zangda leiya kaji hi ithumna ning mamongpaimana. Ana sāda kahai kazingram okathui hili Tangkhul ithumwui sharuk zang kho kaji hi nana ning mamongpaimana, ina ning mamongpaimana. Thākha nawui sharuk chi kachili da? Tangkhulwui sharuk chi kachili da? Nagawui sharuk chi kachili da? Nana chi maphākhuiakha, that is your failure. Chi nawui makakshungna, chi nawui khanguina. Nana maphākhui katheina da, nawui sharuk mihaida leila? Nana makhui katheina da, ava mihaida leila? Prohona ithum sharukla mihai, nana maphākhui katheina, nana makhui katheina. Let's not blame God. Proholi blame masāsa. Chi kali leida? Tangkhul Naga ithumwui khararchan chi, trace sāvā shumakha Mongolia wui eina haophoki kaji khararchan chi. Mongolia wui eina zatphoklaga ungkatā eina da shai. Phaira. Kha Mongolia wui eina zatkaphok atam tharan avaibing chi, Hungphunli ungpamra, Hungpumli ungpamra, khikha Phungchamli ungpamra da theilaga khaung maningmana. Theilaga zatphoklaga khaung maningmana. Thālala, thālala, athum zatphoklaga China kānzanga. China chili tampak khamathā tarākha lei, ngahongla tarākha lei, pānkapai tarākha lei da, chilila mapānmana. Kashunakha ngasāmkhuilaga Thailand kala Southern China chi Yunnan province chi kānkāya. Chilila apam khamathā tarākha lei, i mashāla cover sāser kahaina. Chiwui thili athumna Burma wui Shan State chi kānzangluishitda, chieina Chindwin River chi, Irrawaddy chi, Chindwin River chi kānkālaga, arui Tangkhul ithumna pānda khaleiya Patkai Range, eastern western flank, hili ungpānkahaina. Hili ungshungkahai thili Assam Brahmaputra Valley li vāra da mazatthokluimana. Ganges Valley li vāpamra da mazatthokluimana. Kha Patkai Range li ungzang khaleolaga chili pānkahaina. Chiwui eina mangathāluimana. Chiwui eina mangathāluimana. Ramnaobing, ithumna matheisāmana. Kha Kasā Akhava Varivara china, unseen force china, ithumwui mibinglila, nathumwui sharuk hi kho, nathumwui shim chi hi kho, nathumwui ngalei chi hi kho, nathumwui shim chi hili lei kho, kaji chi mihaisai. Kaphā Prohona, Tangkhulnaobing, Prohona ithumwui sharuk mihaida lei kho. Arui ithumna occupy sāda khalei area chi, jaga chi chi, ithumwui sharuk kho. Nali Kasā Akhava Varivarana mihaida khalei sharuk chi nawui kho da mikahai chili, na ning mavāngla? Nana ning mavāngla? Nana ning mavāngda leiakha, Proholi maphenhaolu. Nana ning mavānghaida na makhui katheina da, Prohona nali mihaida leila? Kathāda chi, Tangkhulnaobing, nawui area hili ungkazang atam chitharan khipākha mapānsāmana. Ritara pānkahaila maleisāmana. Ithumna pānphok kharena. Ithumwui shim chi chi papammi. Miwui ngaleili ungkapam maningmana. Chi ithumna pamda khalei area chi, shim chi chi, Varivarana mikahai chi, India na khami maningmana, China na khami maningmana, khipānakha khami maningmana. But Kasā Akhava Varivara china, kazing ngalei Kasā Akhava Varivara china khami kho. Varivarana nali mikahai chi, nali mikahai chi, nana mathāda mashichin theiakha, makhui theiakha, hi iwuina, Prohona ili mikahaina, iwui miyurli mikahaina da nana makhui theiakha, nawui pāngwui eina nawui sharuk chi shimānhaora kho. Ramnaobing, hi phap matāngarumkha masāpaimana. Nana khararchan hi, kaliwui history, the reality of the history hi nana matheithurakha va, sakta makhuithurakha, na okathui phaphā kachina, na khamanga miyurna. Na okathui phaphā kachina. Okathui phaphā kaji khamanga miyur sāpaila? Do you think that is the gift of God? Kashimānna miyur sālu da Prohona ithumli semhaila? Khamanga miyur sālu da semhaila? Shim makhaleiya, ram makhaleiya, ngalei makhaleiya miyur sālu da semhaila? No. Varivarana chi masemhaimana. Ithumli mihaida leina. Ithumli mikahai lam chili ithumli akhava sālu. Hi nathumwui mashun kho, hili pānlu. Ithumwui mashun chi chili mikahaina. Varivarana Tangkhulnaobingli khani mihaida lei. Okathui hili Tangkhulnaobingwui sharuk leihaokida, ithumwui ngalei mihaida lei kho. Arui pamda khalei chi ithumwui ngalei kho. Kala chili akhava sāranu kaji ithumwui mashun kho, ithumwui right kho. Khani mihaida lei kho. Okay. Kasā Akhava Varivarana okathui katonga hi sāi. Ana kasā okathui hi, hi sāphāphā kaji maningmana. Awui ningrinli, awui purpose li, a sākashapa Prohona chi chitheiphalungra. A shimān ngasakkashapa Prohona chi a chitheiphalungra. Chi maningakha ali thuishitsang vai khi leida? A ngatangkhuikashapa Prohola? Yes, a ngatangkhuikashapa Prohona. Chila proof sāsera hi, Jishu Khristali chihorālaga cross tungli phuphayāmihai. Kathili yuihaira, chikhurli yuihaira. Ili shitkasangabing china mashimānmada makashimānla kharing manglā samphangra da ngashitmihai. Jishuna ngatangkhamina, ana ngashitmihaida lei, kaji chili i shitsanga, ila shitsanga. Ramnaobing, Tangkhul ramnaobing, Varivarana kathum mihaida lei kho. Tangkhul ramnaobingli kathum mihaida lei. Kazingramwui vang jiakha Jishu Khrista. Jishu Khristana ngatangkhami chi, chili nawui sharuk zanga. Cross tungli ngayukhada, ashee chiwui drop akhava Tangkhulnaobingwui vangna. I will claim that way. I chithāda claim sāra. Chieina Kasā Akhava Varivarana ithumbingli kazingramwui vang jiakha Jishu Khristali shitkasang hi mihaida lei, ngatangkhami hi mihaida leina. Okathuili jiakha lam mihaida lei, ithumwui ngalei mihaida lei, ithumwui mashunla mihaida leina. Tangkhul ramnaobing, khi okathuili aman sakmeikap khala jiakha, nali Kasā Akhava Varivara china khi mihaida lei khala, nawui eina da khi mihaida lei khala, chi aman sakmeithui kho. Nali mikahai chi, chi Proho Jishu Khrista mihaida lei kho. Kazingramwui vang a Jishuna da nana singtit machikhuiakha, na kazingram shimānhaora. Okathui hili nana nawui ngalei leida lei, shim leida lei, ithumwui mashun leida lei kaji hi masingtitkhuiakha, na okathuila shimānhaora kho, kazingramla shimānserhaora kho. Tangkhul ramnaobing, Varivarana ithumwui vang phāmeikap kaji chi thei, ana thei. Ana Tangkhulnaobingli khi mihaida lei khala jiakha, Tangkhulnaobingwui vang phāmeikap kaji chi Varivarana theihaokida chi mihaida lei. Tangkhulnaobingwui vang phāmeikap kaji chi Prohona thei, ana ithumli chi mihaida lei kho. Chākashi mikahai maleimana kho. That we must know. Ithum hi singthuikhui phalungra. Tangkhulnaobing, okathui phāphāpaimana. Varivarana chotlāk eina chukmachuk khrik da sākahai okathui hi, khakhalat makhalei okathui thāda, purpose makhalei okathui thāda, ithumna, okathuira jihaiakhava, chi okathui phāphā kashina. Okathui phāphā kashili thangkhamei maleila, kathem maleila, yong, mangkhamu masholaga Kasā Akhava Varivarali masot machigatpaimana. Hiwui question leida lei. Da nali mamimana, ili mamimana kaji maleimana. Miserhaira. Miserhaira. I believe. I shitsanga. Chieina Jishu Khristawui question rāhaiakha, compromise masāmara. Okathuiwui compromise masālākmara. Nagawui mashun, Tangkhulnaobingwui mashun, ngalei, kala ithumwui mashunwui question rāhaiakha compromise masālākmara. Because hi Prohona ithumli mikahaina, Kasā Akhava Varivarana. Kasā Akhava Varivarana nali mikahai chi khida, chi aman sakmeikap kachina. Nana chi singtit machikhuiakha, na singkakhui khikha maleisāmara kho. Kashimānna miyur sāthuihaora. Chiwui vang eina Tangkhul ramnaobing, ithum hi phap tangrumlungra. Chi maningakha, na khamānga misāhaora te. Na khamānga misāhaora. Sharuk makhaleiya miyur sāthuihaora kho. Curse, khon kashiya miyur sāthuihaora kho. Kha Varivarana hithāda hānga. Iya jealous God kho, chili. Iya yuishi kachara Proho kho. Iya yuishi kachara Proho kho, chi. Nana ili phap matākha, kala ili mangacheeakha, iya yuishi kachara Proho kho. Hi hānghaida lei. Khakhalatta nawui ningkhān maningma kho. Okathui shemina shem kho. Nawui ningkhān maning kho. Nawuili sharuk mihaida khalei hi hi. Nali ina sāngasak khangai leida sharuk chi khami kho. Nawui ningkhān maningma kho. I am jealous God. Nana iwui ningkhān, iwui ningkachāng chi makasā atam tharan, ina nali mamayāmlu kho, kaji kho. Ramnaobing, okathuiwui politics hi, kala Naga ithumwui politics hi ya, chiwui eina mahaophok akha, masākaphāwui eina mahaophok akha, haophok kapai shongfa maleimana. Kachi eina haophokra, kachi vātangra khala, kachi clear sāphungra. Yes. Kasā Varivarana kazingramwui okathui semkahaili awui ningrin leiphunga. Awui ningrin chiya hina da phāshok phungra. Chi maphāshok phungla kha ina tangda nawuili thangkhamei maleimana, kathem maleimana. Phāshok kahai maleila na kali thanvāki da. Kali thanvāki da. Chi manghuda tāhaora. Prohona chi mamayāmana. Israelnaobingli Canaan mi. Canaan vāshungki kaji atam tharan, Sakhava Varivarana athumli remind sāi. Canaanli, Canaan chi kho, nathum chila zangki kaji kho, nganaikahai kho cho. But nathumna Canaan chili khaleiya mi runo, sai runo, khi khik runo katok chi shimān sākahai phungra kho. Khiwuivang khala kajiya, I am a jealous God. Iya yuishi kachara Varivara kho. Ili maningla khangateili khorumthuihaira kho va. Ili maningla khangateili shitsangthuihaira kho. Iya mamayām kho. Khiwuivang khala kajiya, kasā Akhava china khangateili compromise shongfa maleila, compromise masāpaila. China ava compromise makasā Proho da. China Israelnaobingna hāngkazak zakhai. Kha Israelnaobingna chili vāzangkahaiwui thili, kameoli khokhumli zangthuihaowa, kameoli khorumthuihaowa, athumwui naobinglila kameoli phuphayā chi haophokhaowa. Awui mirin kaphā chi thāi, I'm jealous God. So, Israelnaobingli mapenluda kasham kathān miserhaina. Prohona mapenthura kha shimānhaoda. Israelnaoli shimānhaira da. Miyur tarākhali shimānhaira da. Khiwuivang khala awui kapen chi masāla. Awui ning chirili hishap masāla. Awui ningrin chi phaptākhui khavai, thishing khui khavai masāla. Awui ningkachāng chi, chili sakta khuilaga, awui ningkachāng chi rida sāra kaji maleila, Prohona mirin kaphā atam tharan shimānhao kho. Tangkhulnaobing, katharan ithumwui miyur hi shimānra khala? Indian na ithumbingli mirin kaphā atam tharan shimānrala? No. Chi maningmana. Khiwuivang khala kajiya, ithumwui ngalei hi Indian na kasā maningmana, Indian na khami maningmana, ithumwui mashun Indian na khami maningmana. Mangachei lākkalu. Na khi sāda ngacheida, nali mikahai mashun chi, Prohona mikahai mashun chi, nawuila kha na sāda ngacheikhala jida, na ngacheikahai vang eina Indian khami chi khuikhangaila, Varivarana khami chilala, share hai, haikhangaila? Will you choose what God has given to you, or Indian na mida khalei chi khuithura khala? This is a choice. Ithumli hi choice hi lei kho. Varivarana khamiya, nali mikahai chi, chi singtit khuira kha, chi maningakha, Indian khami chi khuithura khala? Will you exchange the gift of God? See, for the vanity of the Indians, Indians bingwui vanity chiwui vang, kasā Akhava Varivarana nali mikahai chi ngathuhaorala? Hili danger lei. Chithāhaira kha, Sakhava Varivarana nali khi mihaida lei khala, miyurli khi mihaida lei khala chi, aman sakta makhuimana. Nana aman sakta makhuimana. Chiwui vang eina, nana pailāk eina khuihaoda, Indian bingli sakmeida khuihaoda, Burmese bingli sakmeida khuihaoda, danger chi chithāda rāra. Chithang chi na shimānhaora. Na kali shimānra? Na kali leikhala ngatangkhui samphangra kaji hi clear masākha, you are a fool. Na mangkhamona, mangkhamo miyurna. Kali kashimān leikhala, kali ngatangkhami leikhala kaji makathei miyur china thangkhameili machipaimate. Chiwui vang eina, na Prohona nawui vang rinmihaida khalei, nali mida mihaida khalei, ili mihaida khalei purpose chi, rinmihaida khalei chi, na sakta khuila? Na sakta khuila? I sakta khuila? Hi saklāk kahai issue ne. Khiwui vang khala jiakha nawui ningkhān maningmate. Iwui ningkhān machipaimate. Ishāwui ne, i ningkhān, ina hāngkha, i nao, mangkhamo tuine, chi mangtuilo, na ningkhān machilāklo. Kathāda na ningkhān da? Tara azing shonglong tāda lei, nana hi shonglong shang chipaila? Mangkhamo tuine, kazing kakung vāye, nawui khuishim maningna sai. Kachiwui na ningkhān da chi, tarākha chukmajung sāki. Varivarana awui ningrin leihaokida, nawui ningkhān machilo. Iwui ningkhān machipaimane. Nawui sākhangai chi rire machipaimane. Varivarawui ningkachāng chi, ana nawui vang, iwui vang rinmihaida khalei purpose chi, chi phākhuilaga, i chiwui vang ringre, i chiwui vang sāre. This must be your decision, the decision of the nation. Hina yurwui decision sāphalungra. Ithumwui chukkhamaja shitkasang hili, henglāk kahai, thālāk kahai, pheisin leikahai, chi makhuisingthura kho, khikha makhuisingsāmara kho, khikha makhuisingsāmara. Shimān serhaora. Leikashi ramnaobing, maphākhuilaga okathui chili khayā kakāla maleimane, thangkhameila maleimane. Nana Prohowui ningkachāng chi, ningrin chi phākhui khavai masāla, Kha complain sāshonlaga, hi shongla, hi shongla, zingkum zingkumlila complain sāshonlaga, hina, hina da complain sāshon chi atam tharan, Proho mapenmane. Ava mapenmane. Jobna, Job chi Varivarali shitsanglāk kahai mine. Ana, nali hiwui vang chi nawui wuklungli decision leila? Chithākha nana Proho Jishu Khristana okathuili rālaga ngatangkhamiwui aman kasak chi na thei. Ngatangkhamiwui aman kasak thei chi. Na chi nawui wuklungli leila? Tangkhurbingli, Nagabingli, Varivarana ithumwui sharuk mihaida lei kaji chili na shitsangla? Na chi sakta khuila? Nana chi sakta makhuithura kho, nana chili taotsai ra kho, then nawui vang sharuk maleila kho, nali khami chili nana ningmaongla kho, mashitsangla kho, nana phenpamla kho, nana makhuikathei te, shimān serhaora te, thangkhamei maleimate. So, ithumna kasā khavana, hiyākha sakta chukmachuk riklaga sākahai chili, nawui sharukna da khuishokmi kahai chili, nana chi masingkhui theithura kho, sakta makhui theithura kho va, Prohona mapenmara te. Nali mikahai ngalei chi nana semkaphalungra kaji te. Nali mikahai ngalei chi nana mathālāk eina sākhavā khami Proho chili shitsangchaolaga awui ningrin chi theida, awui ngalei, awui ming tektek khavā vang sāra kaji decision makhuiranglāk kahai tangda, there is danger, danger leida lei. Because ana nali sharuk mikahai chiya, nawui sāphāphā khavai, okathui phāphā khavai vang khami maningmate. Khamiaoli mingai khami, Indian bingli mingai khami, Hindu bing, I mean, the Burmese bingli mingai khami, Chinese bingli mingai khami, Shepshi bingli mingai khami. Chi masāpaimate. Prohona chithāda shichinlu majimate. Kha ali katheiya, ali katheiya, ali khangacheeya miyur sālaga, yur chi semkalu, tekmatei ngasaklu kaji te. Ayarwui eina kulakshila tarākha rālapai. Kha chi haisālu. Tangkhul ithum khalattawui eina kulakshi shokki kaji hi. Tangkhul ithum khalattawui makakashung khanguiwui vang eina ithum khalattali shimān ngasakki kaji hi phāshok haosa. Chili nawui thangkhamei lei. Chili ithumwui thangkhamei lei. China ithumwui first step of all politics. Chi sāphalungra. Varivarana mapen atam tharan, awui ningkachāng chi makasā atam tharan, na shimān haora kho, i shimān haora. Ana mihaida khalei aman kasak chili nana saklāk eina khuilaga, hiwui vang i decision khuira. Jishu Khristana ngatangkhami compromise masālākmara. Ili mikahaiya iwui miyurbingwui mashun hili i mayorzālākmara, compromise masālākmara da nana decision khuiphunglaga nawui wuklungli makhuiphung chithākha, na khi khuiphungda chithā? Na khi khuiphungda okthuida? Nawui ningli khi leida? Maleilāklākva. That should not be the way of your existence. Nana chithāda maokthuipaimana, ina chithāda maokthuipaimana. Na Prohowui vang decision khuiphungra. Nana Prohowui vang sāra jiakha na Jishuna ngatangkhami chili na shitsangphungra. Na decision khuilu, i decision khuira. Nana Varivarana nali mikahaiya lam chi ningkhamaong sālākmana. Tangkhurna pamda khalei, Naga ithumbingna pamda khalei ngalei chi, ngalei chi ithumwuina, Prohona mikahaina. Chiwui vang eina ithumwui sāra. Kha hi Proholi katheiya, Proholi khangacheeya miyur sāngasakra. Khangathem khuirāngasaklākmara. Kachi chi decision khuirakha, God is with you. God is happy with you. Nali Prohona ngasoda lei. Prohona nganingda lei kho. Because Davidli ana mahāngmala, "He knows my name." Davidna iwui ming thei, iwui ming thei, ina khi sāngasakngai khala ana thei. Ramnaobing, Prohowui ningkachāng chi china rimeikapta sāphungra. Nawui ningkachāng maningmana, khipākhawui ningkachāng maningmana. Prohowui ningkachāng chi rimeikapta sārada, nana nawui wuklungli decision khuiphunglaga zatphungra. Chithāhairakha, na khuiphunglaga zatda lei. Na wuklungli khamasai maningmana, khuiphunglaga zatda lei. Hikathā wuklung khuikaphung, khuiphunglaga kazat chili Prohova shitsangchonra, Proho somichingra, mamaishing saklākmara. I chi shitsangchaowa, ramnaobing. Hikathā hi share sāngarumngailāk. Okay. Kha ithumna hi theishingkhui haokida ngathura, otram ngathura, hiwui vang, thila ringla hiwui vang da wuklungli decision khanila kathumla khuiphunglaga kazatna, khangararna. Khangarar hiwui lungli rot khamratla tarākha shoka. Pen maphāngarokla, shaothatngarokla tarākha shokhaira. Shillong Accord condemn sāwui vang eina katongana fulaga shaothat sāhaoda sāi. Isaaclila tukkhui. Chikhulla kathum, chaka kathumli iniwui chikhulla chuilaga hai. Isaacli ana ning ngatei hairakhava huimira. Kha Mister Muivahli ana ning ngatei hairala mahuimilākmara ali. Da chikhulla ngarānserhai. Iwui ningli mangathulākmana chithālala. Khiwui vang khala jiakha, yur yorzākahai chili yes na chilākmara. Kachi hi iwui wuklungli khalei chi Prohona thei. Proho wuklung thei, Proho thei. Wuklungli study kasā Proho thei. Ina mangmulāk sāli, ngazanlāk sālala, iwui wuklungli Nagawui hi, ngalei hi hi, Proholi khangacheeya, Proholi katheiya miyur sāngasakphungra. Proho vang sāngasakphungra kaji iwui wuklungli leihaokida, yorkazā masālākmara da leihaokida, ili mangathungasakmana. Chithālala shaothatphungra da hi shongla rākap, hi shongla rākaplaga kayākha chakshida sāmi. Ithumli shaothat haoki kaji paorai. Ina ngachin shong chi tangmang nanaili, ila shoklaga kazingram yangkālaga seihā sai. Ina athumli khangachee vang seihā kasā, chāra katala maninglākmana, seihā kasāla maninglākmana. Kha Naga eina Nagawui lungli hithāhairakha, kachiwui malung kharing chiwui vang i khararli shoklaga kazingram yangkālaga seihā sai. Proho vang, nana theikho. Iwui morei tarākha leisālala, ina tribe li yuikashi yangshi hi maleilākmakho Proho. Ina akhavā sākida ngapai kahaila maleilākmakho, nana theikho. Sākhavā Varivara, tālu cho, tālaga iwui wuklung hi tāphayanglu cho. Ina ngathumhai maleilākmana Proho. Ngathumhai maleilākmana. Kha Naga miyurbing hithāda vāshimān ngasakngaimana. Varivara, te zingramla yangkālaga seihā sai. Sirāla matheimana. Charuna pemhaira sai. China chi hāngai phunglaga, i thuikahaina, akhama naothum kathā chi, iwui wuklungli ningkhang lungchingri kahaina pemngasakni. Prohona iwui sākasā khuisangmi. A, i kapakli chi theihaira. Ana fail masāmimana. Iwui wuklungli ningkhang kanung chi hāngkhavai maleimana. Okthui katongna rāfulala, ina yuiki chi thāhaowa. I panglāk haowa. Yavo. Prohona theimilamo chong. Okthuina theimi phlung marulmo. Proho mangla mo. Okthuina theimi chi mapharipara. Prohona theikhami chi pharipara. Iwui ningli tarākha theishingkhui khangasak lārai. Prohona ngasomiki chi theishingkhui. Leishiram naobing. Hāngla makānmara. Atamla maleimara. Kha point kasaksak khani kathum akha la hāngngai. Thangkha i kazai chotlāk haowa. Chieina, ya, sākhavā Varivara, na ili naihaolasi, iti chila seihā sai. Chieina i ningli phat tarā zangnā sai. Saint Paulli ana, Proho ili hili kazāda khalei hi kharai mihaolusi da ana seihā kasā atam tharan, Prohona ali rāhānga. My grace is sufficient for thee. Ina nali lumshankhami hi shapa, da hānga. I ningli chi chi rāsanghaowa. Ina chukmajui. Thuipama, laga chukmajui. Iwui mang khamuli. I sāmimanna matheithura. Ngatangkhamiwui mang ngasakla matheithura. Apam chili, i thihaira sai. Chili khipāna rāngatamkhuida. Prohona ili rāngatamkhuimi. Iwui khamashung vangla maningmana, kaphā vangla maningmana. Kha akhalattawui mingwui vang eina, awui tekhamatei phongshok vangna ili fail masāmimana. Taklangli attack kasā atam tharanli, bomb ngoklaga ili, hili thumrā lāngda sāchui, ahāla phangā tātunghaowa, hili utser kahaina. Chili thina naihaowa, ashee longshok kahaida, zingram yangkāla i seihā sai. Proho, iwui aming hi hokho, i Jishuli shitsangkho. Iwui atamna jihairako, ili nawui paradise li khuivāmilu cho. I nawui mingwui vang lākko cho, da chi hānga. Atam chang chili arui Tongmak, Phatangva ishiwui commander in chief sāda khalei hi, a pity sāsai, naoshinao sai. A i thāda thirāli chi a theihaoda yongrā sai. Rālaga, ya, vākra, yongrālaga rāvamkhui. Chili aonao khani kathum leisai. Thālāk kathumna ili vamkhuilaga khāngthuihaowa. Ngakap mamanlaga khi sāthuihaowa. Ara shongfali ngavulaga unga. I kuila wortinghaowa, sākatongla wortinghaoda, athum khalattana ngacheka. Aish, thihaora, maringmara. Kha thālala hili machifuse. Camp li khuiunglaga chifuhaosa, da thum ngacheka. Chili i shai. Ina, hai, i mathimara te, da ina ngahānkai. Chieina athum chi kasai kapam tui serhaowa. Us, da. Ina iwui ningli khangatha maleilākna. Chieina chithāda la ngatangkhui. Chong. Ngatangkhui. So, my grace is sufficient for thee. Paulli kahāng chi, Saint Paulli kahāng chi. Chi mashungda. Ili ngatangkhuilaga va. Ana ili kathānna marāngatangkhuimada. Awui lukhamashan kathānna vāthaoda. Chimang maningmana. Herang kotli kakap chili ambush kasāda thikahaina. Mikumona yamshok kapai maninglākmana. Thālala kapla ili masumana. Mangshong ili akhon eina vaorālaga hāngmi. Mikumobing, morei phungmatailāklala Varivarana leishi, kashi hi mashitsangkhala da kazingram tālāk eina vaorai. Pak maningkāmana, ina nganingkālaga hānga. Proho, i shitsangchaowa. I morei kaphungana, chithālala ili Proho nana leishi, i lumshani, i shitsangchaowa, da ngahānkai. Ngalei minda, machatpaida, khamathukla mathukkahaina. Akhama kathā chi chi. Kakap rim sāda. Khani mangā shong, khani kathum thihao, khanuk shong khani kathum thihao, hāngdai chieina naomeida chat thuihao. Imang alungli zanga. Ili position zangkhui, pistol nao kateona kasinga. Chang aha, hāngi na theida leilei. Kap kachami. Ili machumana. Hili rāzulaga, i hi makānlaga, da thuikahaina. Kachatlaga, thuishokkahaina. Ili machuma ko. Chili i thihaira sai. Kha chilili ili mathimimalaga va. Wok chi khipāna khamrāk tamkhuimilakha va. I khalattala mangatamkhuilakha va. Prohona rāngatamkhui khamin da. Yes. So, ina kasāda Proholi complain sāsi. Prohona ili kathā tamlaokhala sāda ina complain sāpaila. Hanang ko chili ana ili rāngatamkhuimihaida leilei. And he will say the same thing again, huh? "My grace is sufficient for thee." Iwui lukhamashan chi nawui vang shapa. Na upai makhalei atam tharan. Na sakhaida upai makhalei atam tharan, iwui tekhamatei phongshokra, chi. I upai maleithutla chong, i kayākshida thihaira, ili khipāna rāngatamkhui, khipāna khamaningmana, wok chi nala maningmana, i nala maningmana. Prohona rāngatamkhuichingdala chong. Thākha i upai makhalei atam tharan chi, ana ngatamkakhui chiya, awui tekhamatei phongkashok maningmala. Ana tekhamatei, awui tekhamatei chi rāphongshokmi. Morei kaphunga i kathālila, ana shichinmilaga, ili ngatamkakhui hina, awui tekhamatei phongshok ngasakmi. Proholi ningshilāk. Chieina, khikha, Bangkok li leilakha, i hokki zāhaida, ithumwui sipaibingli hokhuilaga, awuili kāngning sāki. Haja, khatamasi manā kākahaina. Kha, khi to, appendix? Chi chi kāikahaina, naikhaikahaina. Jajati i ning mashoklapi thuikahaina. Chieina, ishi taopamshi, preivāchina, "Ah, uncle na hiya masāpaimara. Thaklu. Hospital vāphungra," da ana khuiphunglaga hospital li vākaja. Doctor na yanga. Aja, kayā haira sāhaokida doctor china chikahaina. Thatra yanglaga khi mahāngrarthukshinda, upai maleithukshindala, hina, "Kathārukla?" hidala. "Cho," hina, "Nawui hi sakhaira," da hānga. "Ai, thiranu ringranu, sok," da ana ina haina chili ngalāngda sāngasaka. Save sākhuimi. Ringkapai maningchina chi. Ringkapai maninglākmana chi. Kha chithālala Varivarana ili mathingasakmana. Varivaranala ili shichinmi. Purpose lei. Anala ili kashihān akha lei. Ilila ngatamkhuimidala chong. Kayākshida ngatamkhuimihaira. So, Varivarana hāngluishitra, sākhavā Varivarana. Paulli kahāng thāda chong, "My grace is sufficient for thee." Ina nali lukhamashan hi shapa. Nawui upai makhalei atam tharan, iwui tekhamatei phongshokra, chi mashunga. Khikha makhaning amang khamoilila, Varivarana shichinmida, awui tekhamatei la phongshokmi. Leikashiya naonaobing, ngatangkhamiwui aman kasakla malaiserhai. Huikhamiwui aman kasakla malaiserhai. Ngararmida yuikhamiwui aman kasakla malaiserhaiakha, Prohona kathāda chipa, chihānpaira khala sai. Ili chihānpairala, nali chihānpairala. Hili kasak lei kho. NSCN bingwui defect kahak kaji hi kho. Ngatangmikahai malaikahai kho. Saklāk eina ngatangmikahai, huimikahai chi chi, pheomikahai chi malaikahai kho. Ngararmida, Prohona ngararmida yuimida highest level li khuikākhamiwui aman kasak chi malaikahai kho. Prohona ithum ili chihānpairala. Ana ngathuimikahai, ana ngatangkhuimikahai, matakhak sāchitheikahai katonga hi malaihailakha kali vaosida. Prohona makapen atam tharan, awui ningkachāng makasā atam tharan, sāmiman makathei atam chitharan, ithum shimānserhaora da. Katharan yur chi shimānrakhala jiakha, ithumna kasākhavāli malaihaithang, malaihailaga, ali hatlaga thuikahai atam tharan, achichāwui ningkachāng chili rida thuikahai atam tharan, Prohona mapenmara, atam chili shimānhaora kho. Indian na maningmana, Indian mi machilāklu. Cho, kachi khangasāra, katang khangasāra, mangachilākmana. Awui ngalei khangapai maningmana, awui mashun khangapai maningmana, ithumwui ngalei khangakna, anala khangapai vang eina. Kha Prohona makapen atam tharan ithum shimān sārāhaora kho. Ithum china destruction hiya, kashimān hiya, kachina rāra khala jiakha hakmeikap kaja ithum khalattawui morei hina kashimān chi rāra kho. Morei chi khida, Varivarali makathei, awui ningkachāng chi makasā, ali khangachee makhalei. Chi morei haklāk kho. China chiwui morei china ithum suffer sāshonra. Nawui miyur chi ngatangkhui phalungra. Prohowui purpose leida leiya. Chili khangachee khikha masālākmana. Kha sākhavāna khangachee china, "I am jealous God." Iya yuishik chāra rā kho. Ili maningla, nathum khalattali shitsang thuihaira kho, khangateilila shitsang thuihaira kho, i mamayāma kho. So how to compromise this? Kathāda hi compromise sāhaora? Hakmeikap chi problem chi hi te. Indianli talks ko hi maningmate. Kha Varivarana NSCN wui matakli khi problem lei? Varivarana Nagabing, Tangkhul Naga ithumbingwui matakli khi leida, khi problem leida? Ithumna chi solve sārang lakhin da solution marāmara. Kha hi solve sākahaiwui thili, don't worry. Sākhavā Varivarana sākhiya sādalei. Ana sāki, awui ningrin chi ungshung khavai vang, a fail masāmara. Ava sādalei li. Don't doubt. Ningkhamaong masālākkalu. Hi mamalaipaimanei. Ramnaobing ithumna kharingwui shongfali theikhangarum maningakha, phaptākhangarum maningakha, kala kashimānwui shongfa chili hina da theikhangarum maningakha, ithumwui lungli ngarumkapai khi leida? Okthui phāphā kachidala. Okthui phāphā kachidala. Thākha Varivarawui purpose chi nana spoil sānda. Nali Nagangli mihaidalei. Nana khipāli mikida? Na khipāli mikida? Indianli mihaorala? Chi Prohowui ningkachāng lākla? Varivarana mikahai chi chi, hailāklaga, herhailaga, Indianna khami chi chi, nana kapangkhuira chi chi mashungla? Mashungrala? Nawui Bible chili pāyanglu cho. "I am jealous God." Iya makhamayā, yuishik chāra rā kho. Ili maningla, ili maningla, khangateili khorum thuihaira kho, khangateili ngacheethuihaira kho va, i mamayāma kho. Hi issue hi haklākna leida. Naga ithumbingna hi realize masāmana. Missionary bingna, evangelist bingna, paishoreina, Varivarana Nagawui vang purpose leili chi maphaninglākla, Indiali mayuimarasei, mangarap lungmarasei, hemsang lungmarasei chi. Iwui theikakhuili Prohona manganāngailākmara chi. Chiwui vang eina, yanglu, aja ithumna phap matāngarumkhui kasak lei. Nana kayākha kathem tim ti sāranu. Nawui khamatui, nawui politics chi kachina haophokra khala jiakha, Varivarawui ningrin khi leikhala? The purpose of God. Prohowui ningrin khi leikhala sei? Naga ithumwui vang Prohowui ningrin khi lei? Tangkhul ithumwui vang Prohowui ningrin khi lei? Nawui vang Prohowui ningrin khi lei? Iwui vang Prohowui ningrin khi lei? Awui ningrin lei, ana kachihān lei, Nagabingli kachihān lei, Tangkhulbingli kachihān lei, ilila kachihān lei, nalila kachihān lei. Awui kachihān chi kateonao maningmate, haklākte. Prohona nali chihānda leiakha, chi kateootla? Chi sokhami khak maningla? Tangkhulbingli Prohona chihānda leiakha, chi kateootla? Kaho kaotte chi shong, khayākha ka sokhami maningla? Nali kachihā atam tharan na fail masāpaimara. Prohona nawui eina khi chihānda? I think you don't take it serious. Na sakta makhuimana chi. Ili Prohona kachihān chi, i fail masāpaimara. I fulfill sāphalungra kaji hi i phap tāshingkhuilaga vāsāda okthuida leila? Thākha Prohona ili thangkhamei lāngrumsangmira, pangshap lāngrumsangmira, thangkashapa pangshap lāngtaimida mira. Yes, I believe. I chili shitsang chākhui. Tangkhul ithumbing, ithumli Prohona chihāna, sākhavā Varivarana chihāna, awui ningkachāng chi sākhavai vang chihānda leili. Tangkhul kayākhana hi phaninglaga decision khuihaida leida? Tangkhul kayākhana hithāda shingkhui, decision khuida leikhala? I doubt very much. Iya ningkhumong khokli ko. Nawui wuklungli Nagawui right hi shimānhaipaishina da wuk kakhanang sikafu chi maleiakha, na Nagawui aman kasak hi na matheimana. Varivarana Naga yur mikahai chiwui aman kasak na matheimana. Nawuili kakhanang sikafu lam leimana. Chiwui vang kakhanang sikafu lam leimana. And so Nagaland is not in your heart. The gift of God is not in your heart. You don't care. Varivarana Naga ithumbingli khi mihaida leikhala kachi chili na care masālāk kajina da. So, Naga ngalei chi nawuili maleimana. Nawui wuklungli khi khuiphungda leikhala? Makhuiphunglākmana. Naga ngaleili makhuiphungmana. Tangkhul rimshurla makhuiphungmana. Prohowui kaphaning kapen sālākmana. Kali vātangsi, kali thangkhamei khosi, Tangkhul ramnaobing, ningli okathui katongna fuhai sālala, ithum khalattawui eina rot khamrā tarākha shokhai sālala, Varivarawui mayāmmana, Kasā Akhava mayāmmana. Awui wuklung katheiya Prohona. Nawui wuklungli khi khuiphungda leikhala? Iwui wuklungli khi khuiphungda leikhala kachi hi, awui hi count sāthona, awui hi shānthona ko. Prohona wuklungli khi leikhala chi a thei. Ina Prohowui vang khi decision khuida leikhala chi Prohona thei. Ina Nagawui vang khi decision khuida leikhala chi Prohona thei. So, Prohona theimida leilakha eina tangda okathuili ngachee khavai lam leilākmana. Naga ngalei hi khipānakha lam sākhairarmara, langkaso khipānakha lam yorchārarmara. Kha ali ngacheelaga, awui purpose, ana rinda khaleiya purpose chi Nagawui vang hina kaji chi maungshungranglakha eina tangda Prohowui vang nganingra. So, victory will be ours. Indiali khangachee vang Nagaland horhaosila. Varivarana mikahai katong chi horhailaga Indiali vāhemsanghaosila. Yorkazābingli khangachee vangna Varivarana ithumli mikahai chi yorkazā tharkha hemsanghaosila. No! Chi masāpaimana. Yorkazā miyur masāpaimana. Prohona ngatamkhui khamiya, Proholi shitkasanga miyur sāda okathuili awui ming tekmatei ngasakkhavai vang decision khuilaga okthuiki kajina. China Naga ithumwui ringphāshongfa ko. Leikashi Tangkhulnaobing, hikathā atam samphangda ringphālāk haira. Please. Nana Proholi shitsangakha, Naga ngaleili Prohona khi mihaida lei, nali ili khi mihaida lei kaji chi sakmeikapta chi khuilu cho. Prohona mihaida khalei, Kasā Akhava Varivarana ithumli khi mihaida leikhala kaji chi sakmeikap kaji chi ko, aman sakmeikap kaji chi ko. Chili thangkhamei lei ko, kathem lei ko. Hili ngarumhaira khava, ithumna khayuiya mirin sāthuihaora. Remember, mamalaialu, Shillong Accord chi mashokranglakha eina tangda Tangkhul ithumbing hiya zero point li leikasā ko. Kha Prohona lumashanmida ithum hina da decision khuilaga determination chikatra da nganingkak khaluilaga, chiwui eina thuilaga khayuiya khora khamong chi shomida, Matik chālāk kahaiya national workers kayākha thisanghaira. Chong, china ana chi theimida ramnaobingli akhokla sāngasak ko, khayuila sāngasakta athumla ana ramnaobingli mayon mida lei ko. Ningkashi yangkashina pemshonna ko. Kha chithālala, nana Proholi singda leihaira khava, nana Prohowui vangda decision khuihaira kha, Prohona nali mahorailākmara ko, ramnaobingli mahorailākmara. Galilee yaonaobing, nathumli ina yurim amchi sāngasakra ko. Kha nathumli ili mamalaipaimara ko, da hi ngashitmihaida lei ko, i shitsangchao ko. Zingkum thum rākahaira, ana shichinmida amchi sāngasakhaira. Akhamala khanaothumla ana shichinmira. Mangacheelākmana. Ithumna hikathā phaptang khangarum hili khokkha sāhaosi. Chithāhaira ko, yes. Varivarana phāmeikap kaja, hakmeikap kaja sokhami chila ramnaobingli mipapamra. Varivarawui sokmi hi mangpailipaimada. Chong, ayā khipāli somisā, achon tang khipāli somisā, aja khipāli somra, akhama khipāli somira khala, clear ni, shisheng khai ko. Ni china, ningkhamong eina maokthuilu, khangachee khangacham, doubts eina maokthuilu. Kha theishing kakhui china, shitsang chokda Proho nawui vang, hi, yurwui vang hi, da clear sālaga okthuisa. Chithāhaira khavā, sākhavai Varena, nawui vang ramri, iwui vang ramri, yuihaora, mangacheelākalu. Khuitāki da kayākshi da sāi ithumbingli, shaothatki da kayākha sā. Ajala, ithum khalattawui eina khuitāki khavai kayākha sāda leira, akhamala kayākha khui shaothat khavai sāra, khuitā khavai sāda leira khala. Hi clear ni, chithālala, Proho chi ngatangkhami ni. Prohona nganingmihaira kha, kala ana khipākpākla chi theihaokida, Prohona nganingmihaira kha, kashimān maleimara, okthui pangshap chi khikhan maninglākmana. Iwui wuklung Prohona thei, i khangachee maleilākmana, ningkhamongla maleilākmana, decision khuikahai chi hina. Kazingramwui vang chiakha, i Jishu khuikahai ni. Compromise sālākmara. Okathuiwui vang chiakha, Naga miyur ithumwui mashun ithumwui ngalei hi khuikahai ni, decision khuikahai ni. Compromise masālākmara. So God knows. Iwui wuklungli decision khani khuiphungda lei chi Prohona thei. I ringphālāka, ningkhamongla maleimana. Ningkhanganungna pemmi, khiwuivang khala kaja, He knows my name, He knows my heart. Ina ali khorumchingra, ina pochingra, awui ningkachāng chi sāshap khavai. Proho, ili pangshap milu, katang eina tangda nawui vang, yurwui vang nganingra. Proho, workhai ngahānmilu, iwui pangshap namang ko, kaji hi decision na, ajala khamala matheimana, miwui rā masālākmara, yoksam yurum sālākmara. Ma kha solution chi, shepshitili in one go, heng sāda solution khuikharā chiya, masāpaisāmara, chiya. Kha mathang mathang step khuilaga khavā chiya, rākhangra. China mathang mathang step khuilaga khavā atam tharanli, yo chāhaira, athum chāhaira da, tarākha khongluira. Chi maningmana. Ara Indianla realize sāhaira. Ai, solution hi makhamsāpaiphungra. Kala step step eina makhui khamsāpaiphungra. Nagawui hina, Nagana Indiawui, Indianbingwui terms li yes jikila maningmana. Nagawui hi nganingtit kahaina, theishingkhui kahai leikahaina. Chieina hili ya, Nagawui mashun chili respect sālaga khi step khuikaphāra kaji hi athumwui wuklungli hi leikahai khavāra. Achonthang khangazek chili athum chithāda hāng ko. Ais. Kathāda Congress government na hithāda leichingda chili masāpaimana. Hi athumwui tui ko, matikshok tui ko. Next election hili mayuisākha, power li mahunrarlākha, chiya, zingkum phangā hiwui lungli step akhala makhuilākla, hithāda kahai hiya, chi masāpaimana. Chieina ithumla step khuiphungra, positive step khuiphungra, arrangement akha step khuikāphungra. Hi leikahai ko da hānga. Kha ina detail mahāngvāki, yong, chithāda hānghaida leili. Kala ithumna ithumwui pheisin chi shenglāk eina hānghaina. Mr. Muivah, Indian government na step makhuirarlākmana, khiwuivang khala china nathumna sovereignty, independence chi shonhaowa. Yo, sovereignty chi, Naga sovereignty chi Indiana khamila, Indiawuila. Ithum history li tali de. Kha sovereignty ithumwui tala, independence ithumwui tala, nathumwuila khamachan rāpom maningmana. Pai, chithāhaira khala, nashila Indian Constitution hi khuiphungra, chimang. India wui lungli leiphungra, chimang. Nashila chi stop sāhaora. Ai, chi mashung sho. Te chithāda tang takrokla tanglaga haida khalei ko. Kha Indianbingna ithumli convince masārarlākmara chi athum theikahaina. Kha convince masārarthura kha khi sāhaora. Tangkhul ramnaobingli sākahai khavai sāra ko. Khiwuivang khala kaja angayung hi Tangkhulnaoli khalei khavāra. China Naga hi shaothatphung jiakha aja atam hiliya Tangkhulnaobingli ngachān khavai, shimān ngasak khavai sāra, chi masārarthukha sākahai khui khavai sāra. Chili Tangkhulnaobing chukmajālu, chukmajālu. Khipāli rāshichinra? Ina India wui term chi accept masālākmara jihaira kho. Ili ngachān khameiya, khuising kapai mi pyo chi rāsingphalungra ve. Ili ngachān dalei kha ili rāsingkhuipai sāphalungra ve. Chi Indian wui policy dala. Mangshimni, rāranu. Kho, nala theilu cho, nala chungchulu cho. Mangmula kha mapampaimara kho. Ramnaobing, ithum hi kashimānna miyur masāngaithuda. Maikashi miyurla masāngaithuda. Maikashiya history thotrinchānla mahaimingaithukada. Ithumva katang eina tangtang nganingra, katang eina tangtang nganingra. Khayāk kakā history haimira. Prohonala khameiya, vokthila khayāk kakā chi haimilākra da ithum khanganing kho. Ithum chikat serhaora, ithum chikat serhaora. Khiwuivang khala kaja, nathumwui future hi aman sakmeikap kaji dala. Hina nathumwui vang chikat serhaora ithumva. Khanu thotran da kida khaleibing katongva chikat serhaora. That is our history. Chi ithum history. Nganing kashapva, mashun thei kashapva, chiwuivang nganing kashapva, decision kashapva, chikat kashapva miyurna kaji history chi haimiphalungra. Chili Prohowui sokhami lei, Prohowui kapen lei. Chiwuivang ithum nganingda khalei kho. Ningshilāk haira, ramnaobing. Hithāda ramnaobing kachip samphangda phālāk haira. Mahililo mamalaikhameiwui vang ringphālāk haira. Ila nathumli mamalailākmana. Tangkhulnaona chi ila Tangkhul thi sālāk kahānti. Ah, da ringphālāk haira kho, penlāk haira cho, ningshilāk haira.